Buorre eahket, buohkat, ja oba somá go measta plássa hállas dievva go lean geahččan. Olbmot čohkkájit ja humadit ja ustibaččat. Leaikkastallet muhtimat ja gávdnet beallalaččat ja leaikkastallet ja fearánat ja luođit. Oba somá go leat ollu luođit, ollu giitu ovddas. Giitu bovdejumis, joavddas Ivnniiguin, bovdejuvvon deike lávlut ja guoimmuhit din. Ja mun jurddašan, jus dáppe lea muhtin gii ii máhte sámegiela, eatgo dasa dulkos. Na, in dárbbaš guovttegillii, muđui ollu eahket botke. Dáppe orgela duohken dás Sverre, duođai čiehkádan dás dohko, dat oidno váikko. Sverre lea šaddan, bođii Guovdageidnui 77:s. Ja de son álggii dalle čuojahahttit gitára ja veahá orgela, ja dalle lei musihkkakorpsa dáppe hui ealas. Ja doppe ledje olu nuorat geat čuojahedje. Nugo Inger-Marie Gaup Eira, Hilje-Jorunn, ja Eggert Keskitalo trombonain. Muhto de guokte nieiddaža. Hástaleigga Sverre, eai go searvi čuojahit ovttas sunnuin musihkalaččat lassin dan musihkkakorpsii. Na nu dat álggii ja dohko bohte dađistaga eambbogat. Ja duo lunta gii dál čuožžu, doppe lei 12-jahkásaš, dat Roger Ludvigsen. Dál dat gal lea veahá boarráseabbo. Ja nu, nu dastá maŋŋá Nils Martin, dat lei 13, lohká. Go mun bohten dieid lusa. Ja dies álgigođii dat mii otne lea Ivnniiguin. Ja Biera Áilu. Áidna olmmái gean mun dieđán čuojaha rock and rolla ja boazosápmelaš, olu áiggis goappaš sajiin. Dat gal lea erenoamáš. Ja dál lea mis ođđaseamos čuojaheaddji, saksofonbossu, Ville Söderbaum. Ja de Heaika, Heaika lei maid hui álgoálggus Ivnniiguin fárus mielde. Ja midjiide lea hui suohtas go lea Biera Áilu maid oažžut fárrui. Ja dat maid mii lávlut dál, dat lea vuosttaš lávllabinnáš ge maid mii čuojaheimmet. Mun lunta dalle ledjen 17-jahkásaš. Lohken: Mun háliidan lávlut sámegillii, mun in gille eŋgelas lávlagiid, daid gal ožžot earát lávlut. Na nu dat de mihte dat ja dat šattai lávlla Ale gul čiero. Ja dan mun ožžon vuosttaš sániid Iŋggá Mihkkala Nillasis. Ja de čállen eambbo sániid dasa. Dalle mii gal álgit dal, leatgo válbmas? Ale gul čierra, ale gul čieru, ale gul čierra, ale gul čieru, iikkon gula, iikkon gula. Eadni čuorvu, eadni čuorvu, áhčči lea maid vuordášan. Boađe dál ruoktot, boađe dál ruoktot, boađe dál ruoktot, boađe dál ruoktot. Ovdal maŋŋán, ovdal maŋŋán, beare hága, beare hága, mii lea buohkavuogi meddjo. Sisas dál čuovgá, sisas dál čuovgá, sisas dál čuovgá, sisas dál čuovgá, barjali áiggu, barjali áiggu. Iežas čuovgái, iežas čuovgái, nu áhte fánni ii oaččo sii. Sverre! Sisas čabeasis, sisas čabeasis, sisas čabeasis, sisas čabeasis. Eai leat su čuovgga, eai leat su čuovgga. Mo vierra moni, mo vierra moni. Mo leat oamáš dan sisas čabeasis. Manne dan čieru, manne dan čieru, manne dan čieru, manne dan čieru. Sin dihte čierun, sin dihte čierun, geat báhta ridjá, geat báhta ridjá, iežas beasai sihte. Guossi na duššai, guossi na duššai, guossi na duššai, guossi na duššai. Dalle maid máná, dalle maid máná, máissi burde, máissi burde, bohte ruovtto boahtá fas. Dain mearračilggain, dain mearračilggain, lea eará jietna, go čižžat čilggain, man čuovgge lohpasii. Dat čilgga stuorra, dat čilgga stuorra, dat čilgga stuorra, dat čilgga stuorra, sis lea eará dolggi, sis lea eará dolggi, eai nu hearba, eai nu hearba, go dat čáppa čižžat čilgga.